Коми-Пермяцкӧй краеведческӧй музей панталӧ тулыссӧ петассэзӧн. Лыддьӧтӧммез бӧрсянь петас сборник, кытчӧ пырасӧ исследовательскӧй уджжес, а темаыс таво козьналӧм гижиссезлӧ-юбиляррезлӧ. Таво гӧгрӧса нимлунаӧсь лоисӧ Степан Караваев, Николай Бормотов, Василий Исаев, Николай Пахоруков да Виталий Канюков. Докладчиккес исследуйтісӧ да кошшисӧ виль торрез, кӧдна тӧдсӧтісӧ ӧксьӧммесӧ гижиссезлӧн олан да творческӧй туйкӧт. Межрегиональнӧй лыддьӧтӧммес мунісӧ кыкьямысӧт пырся и чукӧртісӧ Удмуртия, Марий Эл, Коми республикаэзісь да Пермскӧй крайись отирӧс. В музее хранится очень много документальных источников, хранится очень много библиотечек наших писателей и драматургов, более 17 личных дел тоже, связанных с писателями. И хочется, чтобы исследования, они продолжались, чтобы в образовательном процессе и жизнь, и творчество, и вообще наследие, вообще финно-угорских писателей, поэтов, оно, конечно, присутствовало. И я думаю, что музей, вот благодаря проведению этих чтений, как никто другой, он, в общем-то, сохраняет и развивает вот языковое наследие и литературное наследие финно-угорского народа. Исследовательскӧй удж медодз нуӧтӧ мог тӧдны мыйкӧ вильӧ, адззыны ӧштӧм или вунӧтӧм пассэз, мӧдік ладорсянь видзӧтны тӧдса ни вылӧ да керны колана выводдэз. Сідз, Валентина Александровна Ершова тӧдсӧтӧ миянӧс ӧтік чемоданчиккӧт. Кытшӧм сэтшӧм информация сія дзебис ас пытшкас, кӧда сьӧрті туйӧ гижны нельки не ӧтік небӧг. Вот одно из писем. Здравствуй, Толя. С сентября месяца и до 12 января я был в городе Перми. В первых числах февраля опять поеду, только уже не в Пермь, а в город Мичуринск. Я, Толя, тоже учусь. И на этот раз еду к самому Мичурину. Еду к нему я на 3 года в аспирантуру, то есть буду учиться на профессора. Наукой моей будет огородство и ягодничество. Другими словами, я у Мичурина буду учиться, как надо хорошо разводить яблони, вишню, груши, всякие ягоды и так далее. Давай-ка лучше зимой мы будем с тобой хорошенько учиться, ты готовься быть студентом, а я профессором. Желаю тебе успеха. 15 января 1935 года. Твой папа Андрей Зубов. Кочёвскӧй музейӧ шедіс чемоданчик. Шедіс миянлӧ сія Нина Николаевна Томская, жительница Кочёваись. И сэтӧн вӧлісӧ ӧддьӧн уна материал, дневниккез, письмоэз, открыткаэз. Кытӧн вӧлісӧ перепискаэз Андрей Никифорович Зубов зон йылісь. Это фронтовӧй письмоэз, кӧда перепискаэз мамыскӧт вӧлісӧ, Пикулева Анна Марковнаӧн шуисӧ. Сохранилось 48 писем. Пырисӧ сэтӧн дневниккес, Анна Марковна аслас зонлӧ посвящает дневниккес и гижӧ сійӧ кыдз «История одной жизни». Сідзи описывает, сідз кыдз сія вӧлі роч, сія гижӧ быдӧс роч кыв вылын. Сэтӧн вӧлісӧ, эмӧсь документтэз, свидетельствоэз, личнӧй карточка Анна Марковналӧн, кытӧн сія уджаліс кыдз учитель. Сідз жӧ сэтӧн открыткаэз, кинкӧт сія нуӧтіс переписка аслас оланын. Кинлӧ интересно тӧдсасьны гижись Андрей Зубовлӧн оланкӧт, эта статьяыс лоас зэв колана, эд сэтӧн сетӧм информация, кӧда етша кинлӧ тӧдса. Михаил Лихачёвӧс да Степан Караваевӧс. Кык мортӧс ми тӧдім, а кин жӧ мӧдыс? Мый ми... Уна лыддьӧтӧммес козьналӧмӧсь Степан Иванович Караваевлӧ. Докладчиккес висьтасисӧ кыдз олан, сідз и Караваевлӧн творчество йылісь. Природа и впоследствии воспоминания о ней помогают караваевской героине создавать шедевры. Например, коми-пермяцкий поэт расписал небольшой эпизод в эпической форме, связанный с плетением уникального ковра. Сія, Настя, пыртіс ковёрас родиналісь узоррез, родиналісь рӧммез, цветтэз и пейзаж. Сія сыбурна любитӧ пармасӧ, что аслас мастерствоӧ пуктӧ быдӧс сьӧлӧмсӧ, и петіс чудо ковёр. Вот эта поэмаыс Настенькаыс йылісь. Сы основаӧ авторыс пуктӧма идея мыччавны 18-ӧй векись инькалісь олан. Инькалісь, кӧда вӧлі эшӧ крепостнӧй гнёт увтын, олан, кӧдӧ ыстісӧ чужӧй муэз вылӧ. Степан Иванович Караваевыс лыддьӧ, что Настясӧ быдтіс Коми муыс, Пармаыс. И Настяыслӧн творчествоыс пыдына йитӧм миян муэзкӧт, Коми крайыскӧт. Настеньку увозят из родного края осенью. По дороге она увидела рябинник с красными рябинами. Ну и здесь сразу же, то есть он, как, не переключаясь, я не знаю, многоточие не ставя, он пишет на русском языке и сразу переходит на коми-пермяцкий язык. А гӧрд куча зелёнӧй рябинникӧт югъялӧ, чиралӧ синван тыръяс, быттьӧ сы понда и серӧм эта зэра да нятьӧсь арыс. Степан Иванович Караваев тӧдчана коми-пермяцкӧй гижись. Сія тӧдса миянлӧ медодз кыдз автор поэмаэзлӧн. Ӧння кадӧ ми тӧдам сылісь нёль поэма: «Анна Хомякова», «Алексей Добрынин», «Кӧр муніс война», «Парма пи». Но архиввез мыччалӧны мӧдік серпас. Петӧ, что Степан Иванович Караваевлӧн эмӧсь эшӧ и мӧдік поэмаэз, кӧдна кольччисӧ лэдзтӧмӧсь, кӧдна гижӧмӧсь гижисьыс киӧн, гижӧмӧсь нія карандашӧн. И ӧння кадӧ сэтшӧм поэмаэсӧ ми вермам адззыны Коми-Пермяцкӧй государственнӧй архивись. Поэма, кӧдӧ ме адззи и кӧда йылісь висьтаси эта конференция вылын, «Петассэз» вылын, это поэма о Настеньке. Степан Иванович Караваевыс эта поэмасӧ эз гиж. Эта поэмалӧн эмӧсь только набросоккез. И эта набросоккез лоӧны интереснӧйӧсь сійӧн, что авторыс мыччалӧ миянлӧ ассис творческӧй лабораториясӧ. Сія мыччалӧ, кыдз уджаліс поэтическӧй произведениеэз вылын, кӧдналӧн вӧлі сюжет. Петӧ, что коми-пермяцкӧй авторыс гижӧма медодз сюжетсӧ роч кыв вылын, а сэк, кӧр сылӧн аркмӧмась вот интереснӧй коми-пермяцкӧй образзэз, поэтическӧй думаэз, сія гижӧма коми-пермяцкӧй кыв вылын, вуджӧма коми-пермяцкӧй кыв вылӧ. И эна интереснӧй строчкаэз ыстӧны миянӧс миян национальнӧй творчество дынӧ, миян история дынӧ, культура дынӧ. Тійӧ нійӧ тожӧ студенттэзкӧт изучаете, видзӧтатӧ, лыддьӧтатӧ? Ме старайтча студенттэзлісь паськӧтны кругозорсӧ. Ме тӧда, что коми-пермяцкӧй литература ӧння кадӧ школаын велӧтчӧ не сэтшӧм уна, чассэз етшаӧсь. Велӧтчиссес, бур, если ештасӧ лыддьӧтны художественнӧй произведениесӧ, бур, если ештасӧ тӧдсасьны гижисьыс биографиякӧт. А медбы вежӧртны произведениесӧ, колӧны мӧдік эшӧ тӧдӧммез, тӧдӧммез, кӧдна йитӧмӧсь гижисьыскӧт кыдз морткӧт, сы интерессэзкӧт, сы окружениекӧт, сы йитсьӧммезкӧт мӧдік авторрезкӧт. Поди эта идеясӧ, кӧда йылісь сія гижис произведениеас, сетіс мӧдік автор. Эта тожӧ лоӧ коланаӧн, и эта тожӧ колӧ быдӧс видзӧтны. А этна тӧдӧммесӧ сетӧ миянлӧ архив, архивнӧй материаллэз, рукописсез медодз, автограффез. Ты разбудишь до рассвета, и хлынет кровь на белые листы, ведь каждое творение поэта, как взятие безымянной высоты. «Петассэз» вылын позис тӧдсасьны финно-угорскӧй литератураын виль ниммезкӧт. Любовь Утробиналӧн поэтическӧй мир паськыт да пыдын. Аслас кывбуррезӧн сія вӧрзьӧтӧ темаэз, кӧдна усьӧны син одзӧ, кӧдна лоӧны тӧждісянаӧсь талуння лун вылӧ. Стихотворениеэсӧ, наверно, пондӧтчи гижны да кыдз эшӧ и учӧтсянь, ми ас гижаныс петісӧ. Например, кытчӧкӧ локтам и сразу пондӧтчи: «Локтіс месяц август, гымалан пора, вайӧтіс Спасительыс Митя бӧра». И вот сідз и сідз дальше. А кӧр пенсия вылӧ петі, сэк уже пондӧтчи мыйкӧ думайтны коласас. Но верма висьтасьны стихотворение. Так, кыдз родина йылісь. Кыдзкӧ прӧдитіс интернетын, ми обсуждайтім ӧння кад. Ассис думаэз, советтэз быд висьтавны вӧлі рад. Обсуждайтім туй да вӧрӧн тырӧм ыббез, что быдлаын абу места уджалан, что коми кывын лоис унаӧсь роч кыввез. Вот сідз ми обсуждайтім ассиным олан. Но менӧ дзик кватитіс диво и обида, отир. Сідз можно ли кулитны ассьыс горт, быттьӧ ми пӧ сьӧдӧсь отир? Гижӧ комиӧн, сэк тожӧ коми морт. Разве ми сьӧдӧсь отир? Соглашайтчат мекӧт ті. Эмӧсь сякӧй сьӧдӧсь, чочком, рыжӧй отир. Но это лишь юрсилӧн цвет, вывтыр. Быдлаын эмӧсь олана керкуэз, вӧдитӧ каждӧй огород. Керку гӧгӧр югралӧны даже цветниккез, сьӧлӧм радуйтчӧ, чуть оз пот. Челядёк школаӧ ветлӧтӧ, детсад гӧгӧрын кылӧ горалӧм. А тулыснас, кӧр льӧмпуыс цветитӧ, паськӧтӧ ассис чӧскыт ру да чочком рӧм. Абу ми сьӧдӧсь отир. Эта йылісь даже эн чайт. Коли мӧдін тэ кинӧскӧ обидитны, дак первой юрнат буржыка думайт. Мед тэ олан ӧддьӧн ылын, и отир тэ гӧгӧрын эськӧ кин, Родина колӧ любитны и донтны ассит чужанін. Кытшӧм темаэз вылӧ тійӧ унажык гижатӧ кывбурресӧ? Унажыкыс вот Родина йылісь, челядь понда, ну, природа йылісь. Тійӧ токо ешӧ пондӧтатӧ оськавны эта туй кузя, а кытшӧмкӧ эмӧсь ли тіян мечтаэз, желаннёэз? Ну, мечтаэз, желаннёэз эмӧсь, конечно. Конечно, хотелось бы вот быдӧс ӧктыны, лэдзны кытшӧмкӧ сборник. Тавося лыддьӧтӧммес осьтісӧ гижиссес оланісь уна вӧвлытӧмсӧ и тӧдтӧмсӧ. Но эта вылын сувтчыны оз туй, ӧд исследовательскӧй мирыс паськыт да пыдын, и позьӧ ешӧ уна мый адззыны вильсӧ. Этнокультурнӧй центр осьтіс ыбӧссӧ ёрттэс понда и вились чукӧртіс морттэзӧс, кӧдна радейтӧны творческӧй удж. Мастеррезсянь велӧтчӧны быдкодь кужӧммезӧ да зорӧтӧны декоративно-прикладнӧй искусство. Друзья, нам 13 лет. И все эти 13 лет мы проводим большую, кропотливую работу по сохранению нематериального культурного наследия коми-пермяцкого народа. Мы бережно изучаем наши традиции, сохраняем песенное наследие. Мы издаём книги на коми-пермяцком языке и поддерживаем творческие объединения нашего Коми-Пермяцкого округа. Это мастеров наших и писателей, работаем с художниками. Нимлун чулаліс гажӧтчӧм пыр, оссисӧ быдкодь площадкаэз. Творческӧй студияэзын мунісӧ открытӧй занятиеэз. Эта симӧтлӧн художественнӧй обработка сьӧрті, набойнӧй мастерство сьӧрті. Март, «Ловья сёй» студияэз. Ӧтдруг уджалісӧ мастер-классэз, кӧдна коста локтӧммез ас киэзӧн керисӧ быдкодь басӧк сувениррез. Лэмпворк вылын позис велӧтчыны керны стеклоись пристеж. Лэмпворк — это искусство работы со стеклом. Мы расплавляем стекло на горелке при температуре в 1200 градусов и выплавляем различные украшения. Точно таким же образом плавили стекло с 6 века до нашей эры, но, естественно, используя горн, а не горелку, поэтому это называлось камушный промысел или бусоделие. Стекло изначально варится цветным, то есть существует множество разных стекол, и все они сплавляются друг с другом и могут образовать интересный узор. И стекло, и спицу мы вносим в пламя поступательными движениями, чтобы оно не треснуло от термического шока, и постепенно прогреваем. Наше стекло разогрелось, стало очень пластичным. Температура у нас 1200 градусов, и мы начинаем наносить стекло. Навили виточек, отплавили. Сейчас снова разогреваем стеклянную палочку и повторим процедуру. Я использую графитовую лопатку и формирую бусинку. То есть, по сути, это очень-очень горячий пластилин. Мы можем ему придать любую форму. И при нагревании стекло всегда стремится собраться в шарик. То есть, в конце концов, у нас бусинка будет ровная и круглая. Сейчас мы будем добавлять синее и делать такие вот глазочки. Наша бусинка готова. Сейчас мы ее остужаем. Снижаем температуру до 500 градусов, то есть чтобы она перестала светиться. После этого стекло будет достаточно твердым. Его можно убрать в специальное керамическое одеяло, где бусина будет остывать еще около часа. После этого мы ломаем сепаратор, и у нас бусинка готова. Не только мастеритны басӧк торрез, но и пондывны лыддьӧтны рэп вермисӧ ӧксьӧм гӧссез. Том пӧлӧс понда выступитіс рэпер Семён Ванюта. Лун сьӧрна отирӧс гажӧтісӧ «Шондібан» ансамблись артисттэз. Гажӧтчанныс коста Кировись гӧссез презентуйтісӧ «Вятские сказки» нима проект. Этноцентрын мыччалісӧ фильмлісь премьера, кӧда вылын уджаліс ыджыт команда. Киноын снимайтчисӧ Кировись оліссез. 7 лет назад было принято решение о том, что ежегодно снимать художественные фильмы-сказки на основе различных легенд, которые бытуют на территории Кировской области. Главная мораль всего фильма о том, что нужно верить во внутренние силы. И благодаря тому, что рядом с тобой будут люди, которые верят в твои силы, помогают и поддерживают тебя, можно совершить настоящие чудеса. И сказка станет реальностью. Главный сюжет строится вокруг княгини Ланы, вот, которая не знает, что у неё есть волшебные способности. Вот. И благодаря как раз знакомству с людьми, которые потом становятся её друзьями, она осознаёт свою силу и спасает целое княжество. Вежалунся программаын тӧдчана ӧксьӧмӧн лоис Вера Мелехинакӧт пантасьӧм. «Пельнянь понда дӧмас» нима небӧг лоис бур козинӧн учӧт и ыджыт лыддьӧтіссез понда. А «дас» — это что? 10, да. Ну, я вам на русском языке прочитаю. Или на коми-пермяцком? Сначала на коми-пермяцком, а потом, если кто-то вообще ничего не поймёт, повторим на русском. Радейта стрась ӧддьӧн футбол. И лун, и ой гӧгыль тарлала. Сюйыштлі ни не ӧтік гол. Дзир пондӧтчаныт эта дала. Но тійӧ менӧ эд думайтӧ Андрей Аршавинкӧт равняйтны. Кӧть менам номер тожӧ 10. Адззылат асьныт, локтас час. Буржык сысся орсны понда. И стадионсӧ этӧ донта. «Дас» — это 10, как мы уже сказали, да? Волк — это «кӧин», да? Олӧ вӧрын тшыг кӧин. Биӧн сотчӧ сылӧн син. Тшыг кӧиныс ӧддьӧн лёг. Полӧ сыись челядёк. Кӧр рукописьсӧ сеті, менам нимыс вӧлі мӧдік. «Гажа видз» вӧлі. Сэсся мыйкӧ ми думайтыштімӧ Людмила Михайловнакӧт, кыдз быттьӧ бы сэтшӧмыс эм ни кинлӧнкӧ мыйкӧ гажа, гажа. Сэсся эстӧн эм эшӧ рассказ «Рись тупӧссез». Мӧдім сетны «Рись тупӧссез». Тожӧ басӧк нимыс. Меным сэтшӧм гленитчис. Художникыс пӧ лыддьӧтӧма «Рись тупӧссесӧ», и обложкаыс вылӧ оз вермы рисуноксӧ думайтны. Нем юрас оз пыр. Может пӧ «Пельнянь дӧмас», сія пӧ, сылӧн пӧ уже картинка лоӧма сысянь. Рассказэс босьтӧмӧсь олансим. Ме мыйкӧ наблюдайті, мыйкӧ ас сям, вот эта «Пельнянь дӧмасыс» кыдзи ас йывсим кыдз немна. Эмӧсь менам аслам челядьӧ йылісь, эшӧ кытшӧмкӧ мӧдік челядёккез йылісь. Мыйкӧ шогмыліс интереснӧй оланас, и менам сразу картинка лоӧ. И меным охота лоис ны йылісь гижны, эта йылісь. И чтобы челядёккез лыддьӧтісӧ, может, даже тӧдлан гусясӧ сэсся, что мыйкӧ ныкӧт сэтшӧмыс тожӧ вӧліс, мыйкӧ интереснӧйыс. Если менчим керисӧ книжка, то ме и ме босьті сійӧ киам, ме медодз осьта и... Текстыс меным уже не важно, ме серпассэсӧ видзӧта. Кытшӧмӧсь нія, интереснӧ, мый сэтчин рисуйтісӧ, и ме только видзӧта сэтчӧ. И менам... Учӧтсянь, да ведь? Да, учӧтсянь. И учӧтсянь, и ме вот сейчас уже, ме пӧрись кодь ни уже. Но меным всё равно, кажется, меным интереснӧ ӧддьӧн. Кытшӧм кывбуррез дынӧ рисуйтіс художникыс. И меным быдӧс гленитчӧ. Эта лунӧ быд морт вермис адззыны аслас интерессэз сьӧрті удж. Вильсӧ тӧдмалісӧ, сурсӧ видзтісӧ, коми-пермяцкӧй сёян лӧсьӧтісӧ и нимлунӧ пирӧггез сёйисӧ.